Fakaalofa lahi atu ke he tau vala tala tutupu ke he afiafi nei. Lahi e tupetupe he falu tau tagata kua nonofo ke he tau fale he fakatufono mo e manako ke ole ke he fakatufono mo e matakau leveki ai ke he tau fale ke liu onoono ke he tau totogiaga he tau fale nonofo ha lautolu kua amanaki ai ke malikiti hake lahi. Pehē e falu tagata kua lahi mahaki e fakataitaiaga he fakatufono ke he tau tupe ha lautolu ke totogi ke maeke ke nonofo he tau fale. Ko e aho nei ne fakatutala ai mo e Lilifu Palemia ke he tau hikihikiaga he tau totogi ke he tau fale. Nākai kehe mo e onoonoaga he fakatufono ke lata mo e tau tupe ne kua taute ke lata mo e tau bulldozer. Ko e onoono ha, ko e heigoa la e fakatokatokaaga, ko e fiha e tau. Ko e heigoa e investment he fakatufono, ko e heigoa e tupe ne kua lata ke moua mai he fakatufono mai he tau fale ia, po ke tau bulldozers, po ke ha mena ni ne kua onoono e fakatufono ke he magaaho nei. Ti ko e, I think, ui e manager ne taute mautolu ke taute mai hokotaki. Ko e liga ko e tau 2007 ne last uneune hake e tau totogi he tau mena. Ka ko e tau fale ai mo e tuga ni lautolu ka rent out ke he tau tagata mai fafo, tau uka, ko e 240, 250, 400 tālā taha faahi tapu he tau fale tata ia ni fola. Ai onoono e fakatufono ke uneune hake pihia, ka kua lata ke onoono e fakatufono, e board foou nei, ke he tau puhala ke taute aki ke lagomatai ke leveki ke he tau fale. Ha ko e mena ai lata e fakatufono ke fakamole tupe ke leveki ke he tau fale. Ka lata ni ke he tau tupe ne moua mai he tau rents ke totogi ke he tau levekiaga he tau fale. Maintenance he tau fale. Ti ko e falu fale kua leva ke ha i ai leveki fakamitaki. Ti ko e taha mena ia mautolu ne onoono ke taute mo e tau fale ke mau maopoopo mitaki. To onoono mai he rent, to fakatutala ki a lautolu ne toka ai, ne nonofo he magaaho nei. E, ko e fakamaamaaga tuga ia he fakailoa mai e koe, ka ko e fakamaamaaga ha kua moua e lautolu e tau tohi, ti kehekehe e tau maamaaga mo e tupetupe a lautolu ha kua pehē kua fakailoa 60 e aho amanaki ke tuku hake ai e tau totogi mo e onoono atu ke he fakatatai ke he falu tau fale tuga ia ne talahau, ka 200 ke 250. Fakamaama la ke he lautolu ne kua nākai maama mitaki. Ko e tupe ka ia ne kua amanaki ke tuku hake ki ai, ke fakatatai mo e tau tupe tuga e 200 ke 250 he taha faahi tapu. Ko e onoono mautolu ai mole ke 150 he taha faahi tapu. Kua 300 tālā he ua e faahi tapu. Ko e tote agaia ni ka fakatatai e tau ke he tau fale ne toe, ne fai rent out he tau tagata i fafo. Ti ka ko e onoonoaga he fakatufono magaaho nei, mai he 147 e tālā he ua e faahi tapu. Ti kitia e mautolu kua tō tua lahi. Ti ko e mena ne tupu ai fai tupe ke lagomatai ke taute ke he tau fale. Ti ko e onoono pihia e board he magaaho nei. Ko e heigoa e puhala ke taute. Ko e hā ne leva ai to taute fakaholoaga nei mo e tuku atu, hoko atu ke he matakau e NPNC to taute pihia? Ko e liga ko e pihia oti ni ke he tau mena ha tautolu. Ai taute e tau takitaki he tau faahi gahua tuga mo e manako he fakatufono he aho. Ko e holiday, ko e taute fēfē, ko e heigoa e business he fakatufono e, ko e heigoa. Nākai ni ke he tau fale, kua pihia foki loga he tau mena he fakatufono magaaho nei kua lata ke onoono ki ai. Ka ko e manatu ke fakalaulahi e tau tala he magaaho nei, ke lata mo e fekau nei. Ha ka eke kua manamanatu e tautolu ka ko e tau lagomatai he fakatufono ne fa fakahigoa e tautolu ko e tau subsidies, fakapukilu lahi he magaaho nei. Ko e tokofiha ni ke he tokogahoa e tagata ne fai moua. So ko e tau tupe nei, ko e 100 ke 200 afe tālā he tau. So ko e onoono e fakatufono ke pehē, maeke nākai ke uta kehe e tau subsidies. Fakaputu e tupe ia ne fa mahani ke fakaaoga mo e subsidy. Ti lagomatai ke une hake e tau totogi he tau tagata oti he motu. Fifiliaga haau mo ia. Ka manako ke nofo he fale fakatufono, manako ke tā e fale haau, manako ke bulldoze, ka ai manako ke bulldoze. Ka e ko e fifiliaga haau, it's your choice. Ha ko e magaaho nei, tō taha e fakapukilu ha tautolu a tau lagomatai pihia. Ko e tuga pehē ka manako ni matakau ia age, manako matakau ia age. Ka kua lata ke igatia a tautolu mo e fifiliaga. Ka manako a tautolu ke bulldoze, bulldoze. Ka manako a tautolu ke ai ovao, mena haau ia. Ti ko e taha e onoonoaga he Fakatufono ia he mogonei. Ke lali ke fakamaopoopo e tau subsidies oti. Ko e fiha la. Ke pehē mo ia ke he tau tagata he kautū. Ati mo tū te mena e totogi ke he mutolu. Ke igatia a mutolu, vehe ka hai. Vehe ka taha miliona tālā, vehe mo e tū lima tau tagata. Ke ua e tālā ka hai tagata he tau. Ti atu mo e au haau ti pule kai. Fakaaoga kai ke pule, ti fakaaoga kai ke mena mo ke ha, mena haau ia. Ka ko e tuga ia ko e tau fale tā. Ai ko e tau fale ke nonofo tumau e tau tagata. Tau fale tā, ti maeke mo e kai ke fakamaopoopo e sene haau, fano mo e kai ke tā e fale haau. Na pihia au, ha ko e mena nofo ia foki he tau fale, ti fano mo e tā e fale, ti he tau totogi ke he rent ai mogonei, po ke totogi e loan ti pa fale te, ti pihia a lautolu e tau mena kua lata ke nonofo ke. Ha ko e mena i lata ke nonofo leva e tau fale. E hūhū fakahiku ma Lilifu Palemia, taha e hūhū ha lautolu ne tuku mai pehē. Ko e taha nakai a fakaholoaga nei he Fakatufono ne manako ke taute, ke o kehe mai e tau Niue mai he tau fale ia? Ai, ai ko e onoono Niue ka manako a koe ke nofo, ko e choice haau. Manako a koe ke tā e fale haau, choice foki haau. Manako a koe ke fano ke rent ha fale kehe foki ke nofo he fale kehe, ko e choice haau, choice haau. Ai fai tala Fakatufono ke pehē fano a koe, ai fano a koe ha. Ke kumi fano ke mena haau e fifili ki ai. Ka e tuga ia he fakamaama atu e au ka. Ko e onoono e Fakatufono ke he subsidies oti, e subsidies oti he Fakatufono ti pehē. Ko e ha ne fakaaoga e fakapukilu, ka mena iloa e ko e toko fiha ko e liga 17 magafaoa. 17 magafaoa ia ka e he laulahi he tau tagata he motu nei moua e tau lagomatai he Fakatufono. Pehē foki a ia, nākai ni ko e tau fale nei ne kua amaamanaki ke fai onoonoaga ki ai, ka ko e falu a nei he tau puhala ke fakahagahaga mitaki oti e tau tagata mo e tau gahua. Ko e hila, lahi e tupe ne subsidize he Fakatufono e hila. Ai ko e production, ko e reticulation ne mena ko e liga 1 tālā he unit ka ne subsidize. Ko e tau telefoni ne fai lagomatai e Fakatufono ki ai. Ko e tau tagata o tahi, ko e tau penisini ne fai lagomatai e Fakatufono ki ai. Kua lata ia tautolu ke onoono fakalaulahi e tau mena nei mo e pehē. Fēfē la ka pehē fakaigatia ke ha tautolu. Atu na haau, pule kai. Mai haaku, pule na au. Ka e ua fakapukilu. Ha ko e manako ka ha mena mua, ke uta kehe e tau subsidies. Ke kitia mooli ke fiha e totogi. Ne fai lago ke he Fakatufono. Ka e onoono mai ke he tau mena ne tai. Ka e taha mena ha ka fakakitia tuga nei he lau mutolu ka BCN, o mutolu. Ko e taha na matakau ia ne kitia e au kua lata ke fakatumau lagomatai he Fakatufono. Ka e he e foki ne onoono a Fakatufono mogonei, ko e heigoa la e tau puhala fakapisinisi ke taute ke lagomatai a mutolu, ke maeke a mutolu ke tū tokotaha. Ko e fale gagao mo e faahi fakaako tama, ai fai onoonoaga Fakatufono ke uta kehe e tau lagomatai ki a lautolu he magaaho nei. Mau e tau lagomatai ia. Ka ko e tau faahi oti ne tai e tau onoono fakamakutu he Fakatufono. Ko e heigoa e tau puhala kua lata ke lagomatai he Fakatufono. Ke uta kehe e tau subsidies ka e fakamaopoopo e tupe ia. Totogi he tau tagata ti pule mo e kai. Ko e tau fakaholoaga ke fai hikiaga e tau totogiaga, kua fakailoa ai ke kamata ai ke he aho 1 ia Sepetema. Ko e tau nei ne kua fakamooli ai e taha fakaholoaga ke lata mo e tau faahi gahua leoleo ha Niu Silani mo e tau lagomatai ke he fitu e atu motu he Pasifika. Ko e fakaholoaga ne fakahigoa ai ko e 3Ps, lauia ai e tau faahi gahua ke he tau atu motu i Kiripati, Atu Luga, Samoa, Tokelau, Tuvalu, Vanuatu mo Niue. Ko e fakatokaaga nei he Fakatufono Niu Silani ne kua fakatoka e 4.19 e miliona tālā ke lata mo e fakaaogaaga ke he fā e tau mo fakalaulahi aki e tau fakafetuiaga he tau faahi gahua leoleo ke he atu Pasifika mo Niu Silani. Tokoua e leoleo mai Niu Silani ne kua gahua fakalataha mo lautolu he faahi gahua leoleo he motu i lalo hifo he fakaholoaga ne fakahigoa ko e Pacific Policing Program. Ko e manako he faahi gahua leoleo ke fakalaulahi e tau maamaaga ke he tau puhala gahua fakalataha mo e tau tagata he motu. Putoia e matagahua nei ke he gahua fakamaaga. Kaeke ke manako e tau tagata he maaga ke gahua auloa mo e faahi gahua nei, ha i ai e tau puhala ke maeke ke fakamalolō aki e tau puhala ia. Kaeke ke lagomatai mai e tau tagata he tau maaga ke he faahi gahua nei, maeke a mautolu mogoia ke kumikumi atu ke he tau faahi ia. Ka e uta ni ka ha ia ke he kumikumiaga ke he tau tagata mo e faahi gahua nei. Ti ka pehē manako ni ka ha e tau tagata ke lagomatai, ko e tau puhala ia ke maeke ke lagomatai mai ke he faahi gahua nei, ke maeke ai ke holo mitaki e tau fakaholoaga. Ka e ha ha i ai e tau lagomatai fokiaga ha laua, ke maeke ke lagomatai ke he tau tagata gahua ke he faahi nei, ke he tau puhala kumikumi, tau puhala ke, heigoa ni ka ha e tau puhala ke taute ke he tau fekau kaeke kua tupu tau lekua. Mailoga kua taute fakalataha ai mo e faahi gahua leoleo ha Niu Silani, mo e hohoko mai a laua tokoua nei. To fai magaaho nakai ni maeke ai ha tautolu a tau fanau, po ke tau tagata gahua mai nei, ke maeke foki ke o atu mo e kitia ha lautolu a tau fakaholoaga ki Niu Silani? Ko e mena ne manako lahi e faahi gahua nei a ia, ke liu e matagahua ia ke matutaki, ke o hifo atu e tau ofisa gahua he faahi nei, ke fakaako ki Niu Silani, ke maeke a lautolu ke matutaki e lagomataiaga ia ha Niu Silani mo Niue. Ai la fai mena ia kua katoatoa, ka e ha ha i ai ni ne fai kumikumi atu e faahi nei, au nei, pihia foki ni mo laua nei, ka ko e mena ni he fakatufono ha Niue ia mo Niu Silani ke fakatutala ki ai mo e fakamalolō. Ko e heigoa ni ka ha e tau matakupu kua maeke ke talia ki ai, to maeke ke lagomatai mo e. Ka e amaamanaki lahi au ke o hifo e tau tagata gahua he faahi nei, ke liu ke matutaki e fakaholoaga ia, ke fakaako i Niu Silani. Ko e mena lahi ni kua mitaki e talahau he takitaki leoleo, ha kua maeke ai ke felagomataiaki ke he tau puhala ke leveki mo e puipui e mafola ke he tau motu, ke fakaako ai e tau leoleo ke he ha lautolu a tau puhala gahua, mo e fai falanakiaga e tau tagata ke he faahi gahua. Amanaki ai e tau leoleo tokoua nei mai Niu Silani ke tuku fenoga atu ai ke he Falaile, ka e manako a laua ke fakatumau ke liliu mai ke lagomatai foki e faahi gahua ke he motu. Ko e pogipogi Falaile he faahi tapu kua mole ne fakahoko ai he tau tagata gahua fonua he motu e fonoaga ke he fakakiteaga he fakatufono ke malikiti hake e totogi he tau masini fakatufono ke foa aki e tau palau. Nākai talia e tokologa he tau mamatua kua o atu ke he fonoaga ke tuku hake e totogiaga he masini mai he 80 e tālā ke 222 e tālā mo e 36 e sene. Pehē e tau matua gahua fonua, to lahi e tau uka, ti nākai maeke a lautolu ke totogi. Ko e mena kua momoko a ia ha ko e laulahi he tau tagata gahua fonua kua momotua, mo e lago tumau e tau gahua ha lautolu ke he tau masini ke lagomatai. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e tau hikihikiaga nei kua fakatoka ke lata mo e tau gahua he fakatufono. Onoonoaga he fakatufono he magaaho nei, ke uta kehe e tau subsidies. Ati e tau totogi ke mutolu, pule mutolu. Ko e fakaaoga mutolu ke bulldoze, he tupe ia. Ko e fakaaoga mutolu ke mena ka manako mutolu ke he tau subsidies to hifo mo e tupe ke totogi auloa. Ti ko e manako ke fakatutala ai mo lautolu. Ha ko e mena tokofā ni ne kitia au mai he fono he Falaile he makete, ti iloa e lavelave he tau tagata. Ti iloa foki au, ko e maama he tau tagata e mogonei, ko e totogi mooli tuku a ia he bulldozer. Ai ni ko e 80 tālā, ko e to lalo lahi a ia. Ka tuga e fakamaama atu e au, ka manako fakatufono, ko e manako a lautolu ke pehē, lagomatai, subsidy. E, ko e uta kehe e tupe ia, mo e ke he puli ia ne tala ake. Maama ko e tala ha. Ia, ke fekau ia. So, to fakatutala a mautolu ke kitia mo e iloa ha lautolu e tau manatu. To fakakite foki ni e tau manatu, fakatatai ni mo e tau manatu ne fakakite atu ki a koe. Ko e tau tagata gahua fonua, pehē ha lautolu a tau manatu, ke liu e fakatufono ke onoono atu ke he tau totogi, ke aua neke pehia lahi a lautolu. Ko e palelā i ne nei, kua fakahoko e fono he tau hukui he tau tagata gahua fonua mo e Lilifu Palemia. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei he tau aho i mua. Kua lahi e fiafia mo e fakaaue he maaga ko Avatele, ha ko e tau koloa foou ne kua moua ai he maaga ke lata ai mo e ha lautolu a tau fakaholoaga ke fakafulufuluola ai e maaga. Ko e okioki faahi tapu kua mole atu, kua tuku atu ai e tau koloa nei mai he ekepule he maaga. Talahau he ekepule maaga ko Billy Talagi, ko e koloa brush cutter ne kua foaki mai he tau matakainaga Avatele ne nonofo atu ki Australia. Pehē a ia kua puhala mai ha ko e tau fakatutalaaga ke he tau fakaholoaga Facebook ne fakatū ai he tau fuata ko Liron Lino, kua maeke e falu tau matakainaga ke fakaohooho, ke foaki ai e tau tupe lagomatai, ke lata mo e tau koloa. Gahuahua agaia foki e tau Avatele i Okalana ke fai tauteaga ke lagomatai atu mai ke he maaga. Ka ko e moa heke foki he maaga ne kua moua, ha ko e tau ole lagomatai ke he tau tupe he faahi fenoga evaeva ke lata mo e tau puhala fakafulufuluola po ke fakamanaia ke he tau maaga. Ne pehē e takitaki he fono takitaki maaga ha Avatele ko Ataleo Tiakia, kua lahi ni e fakaaue ke he tau fifiliaga he vahā mo e amanaki foki ke fakatumau e matutakiaga nei ke he tau magaaho i mua. Kua lahi e fakaaue ke he malolō foki he ekepule maaga ke kumikumi atu e tau lagomatai tupe mai he faahi fenoga evaeva. Mailoga kua tokologa e tau tagata fenoga evaeva ne kua mahani ke o atu ke he tau matakavi i Avatele mo e to maeke he tau koloa nei ke lagomatai e tau gahua ke he maaga. Ko e mena lahi, ha kua maeke ke moua ai e fakafetuiaga mitaki ke lata mo e tau tagata Avatele i Niue, Niu Silani mo Australia. Kua fiafia lahi e tau tagata ke kitia e vakatoga ne kua hoko mai ke he motu, ha kua kitia kua kū falu a tau koloa ke he motu. Ke he tau faahi tapu kūkū kua mole atu, kua iloa mai kua oti e tau huhu puke ke he motu, kū e tau koloa tuga e tau fai namu, pihia foki mo e tau pepa fale vao, mo e falu mena foki. Ka e talahau he eseni vakatoga he motu, ko e mulimuli fakatote e vakatoga nei, ha kua hiki tuai mai he vakatoga ko e Olomana, ke he vakatoga ko e Liloa. Ko e fakatokaaga foki ke lata mo e vakatoga nei, fakatoka mai Niu Silani, fina atu ai ki Fisi, Apia, Samoa, Pago Pago, ke he ha Tuluga, hoko mai ki Niue, to fina atu ai ki Toga, mo e liu atu ki Niu Silani. Ka ko e vakatoga he mahina nei, ko e Liloa, kua maeke ke ta mai e katoatoa he tau puha container 67. Mai he tau container nei, 27 e peleoafi, taha e tuleketā, mo e taha e pasi. Tolu e puha momoko, 21 e container mo e falu koloa foki, mo e 16 ke he tau lolo oela. Ka ko e tau koloa uta kehe mai he motu, taha e puha container puke nonu, taha e puha container hani, mo e taha e container ke he tau koloa uta fakatagata. Kua amanaki ai ke liu mai e vakatoga nei ke he mahina ka hau, ke he aho 19 ia Sepetema. Lahi e fulufuluola mo e mitaki e aho fakatātā ha Lakepa Maleloa he aho Faiumu, mo e tokologa kua nava ke he tau gahua he maaga. O atu e tau tagata ke he faahi uta he motu he pogipogi ke he aho Faiumu, mo e kitia e lahi he tau malolō he tokofiha ni e magafaoa ke fakatoka e aho mahuiga nei he maaga. Loga e tau fale fakafua kai, mo e fakakite manatu foki e tau tagata ahiahi mai ke he motu he mitaki mo e lolo e tau kai kua fakatau he aho. Ka e lahi foki e tokologa ne kua tolo atu pauaki ke mamata atu ai ke he tau koloa lima he tau mamatua fifine. Kua mahomo atu foki e fulufuluola mo e loga ke fakatatai ke he numela he tau mamatua fifine ne kua talaga e tau koloa. Ti pihia foki e mitaki he tau koloa he tau mamatua taane, mo e loga e tau fua he fonua kehekehe kua fakatātā ke he aho. Kitia e kehekehe he tau taleni mai Lakepa, kua taha foki e fuata mui, kua talaga e taha lapa kofe, mo e falu fanau ke lologo, kua fakatātā he aho. Ti pihia ni ke he taha he tau tagata pulotu ke he talatalai, kua foaki atu mo e fakatoka e taha feua sipote mahuiga ko e tika, mo e kautū ni e toa mai Lakepa, ko Robert Togiamana ke he fetoko nei. Ka e nākai maeke he aho fakatātā ke fakaoti mo e nākai fai fakafiafiaaga koli mai he tau falala mo e tau fuata mui he maaga. To lahi e mavekaveka he tau tioteaga tino, kua matutaki atu ke he tau magafaoa fulufuluola ha Talagi mo Kolose, he tau makaka he tau fakafiafia ha lautolu mo e tokologa. Malikiti hake e vela he tau koli fakatātā he aho ke he koli a Tuluga he falala, he hukui magafaoa ha Fatamaka. Mo e fakaoti e aho ke he tau mamatua fifine he maaga. To lahi e nava ki a Lakepa Maleloa, mo e onoono atu ke he magaaho nei ke he faahi tahi ke he aho fakatātā he maaga kua fakahigoa ko e Uho he Motu, ko Uho Motu Tuapa. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ka e ua nimo ke o atu ke mamata atu ke he tau fanau vahega 7 ke he vahega 9 he aoga tokoluga, amanaki ai ke fakahoko ha lautolu a tau fetoko fakamatalaaga faka-Peritania ke he pogipogi apogi he matahola 10. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.